Boozhoo niij-anishinaabedog, mii a'aw Gimiwan. Miinawaa inga-dazhindaan gegoo ge-izhichigeyan niigaan gikinoo'amaageyan. Mii o'ow mezinaateseg ge-inaabadak ge-ondinaman aanind odaminowinan ge-gikinoo'amawadwaa gigikinoo'amaaganag. Bepeshinidiwin dino odaminowinan memindage inga-dazhindaanan. Apiitendaagwad geget giniijaanisinaanig niigaan da-nitaa-dazhindamowaad akina gegoo ojibwemowaad. Wayeshkad gikinoo'amaageyaan, endaso-giizhik ningikinoo'amaaganag ingii-noondawaag zhaaganaashiimowaad megwaa odaminowaad. "Who's it? Your turn." Anooj gii-izhi-zhaaganaashiimowag gii-pepeshinidiwaad. Gaawiin mashi onow ikidowinan ge-gii-aabajitoowaajin ogii-gikendanziinaawaan. Mii imaa gii-aabajitooyaan i'iw dibaajimowin, Bepeshinidiwin, da-anda-gikendamaan onow ikidowinan gii-kikinoo'amawagwaa. Mii o'ow mazina'igan gii-ondinamaan aanind iniw ikidowinan aabajitooyaan dazhindamaan bepeshinidiwin. Wiijikiiwending izhi-wiinde. Dibaajimowinan niibowa omaa mikigaadewan gaa-onji-ozhibii'igaadeg da-agindamowaad abinoojiinyag bizhishig-ojibwemowini-gikinoo'amaadiiwigamigong. Bezhig onow dibaajimowinan Bepeshinidiwin izhi-wiinde. Gii-tibaajimowag ongow Asiniiwaabiik miinawaa Zhaangweshiban. Nimiigwechiwendam gii-wiidabimagwaa gii-tazhiikamowaad miinawaa gii-ozhibii'amawagwaa. Giizhigiizhwewin omaa ozhibii'igaade da-izhi-mikaman yo'ow mazina'igan waasamoo-asabiing giishpin wii-adaaweyan. Nawaj bezhig dibaajimowin yo'ow mazina'iganing wendinigaadeg ingii-aabajitoon i'iw mezinaateseg Gichi-bikwaakwad da-ozhitooyaan. Mii onow aanind ikidowinan ge-aabajitooyan dazhindaman i'iw odaminowin: beshin, giinitam, wiinitam, niinitam, gizhiikaabatoo, maajiibatoo, animibatoo, beshizi, daangin, miinawaa bepeshinidiwin. Nawaj onow ikidowinan niwii-tazhindaanan yo'ow mezinaateseg. Wenjida i'iw ikidowin bepeshinidiwin gidaa-nisidotaamin. Miinawaa gidaa-gashkitoomin da-gikinoo'amawangwaa gigikinoo'amaaganinaanig. Ningikinoo'amaaganag odazhindaanaawaan onow niswi biisi-ikidowinan ezhibii'igaadeg i'iw ikidowin. Beshin, -idi, miinawaa -win. Gaawiin onzaam ogagwaadagitoosiinaawaan oshki-gikendamowaad abinoojiinyag. Eshkam nawaj owii-wenipanendaanaawaan onow ikidowinan giishpin gikendamowaad nawaj ikidowinan enawendiimagak. Beshin gikinoo'amawagwaa ningikinoo'amaaganag, niwaabanda'aag onow ikidowinan, beshaa miinawaa beshizi. Beshaawan ayi'iin. Beshiziwag aya'aag. Indabiwining ganabaj ayi'iin beyeshaag indaa-biidoonan da-waabandamowaad, gemaa mazinaakizonan. Miinawaa odaa-waabamaawaan aya'aan beshizinid. Gaawiin ganabaj aya'aa beshizid nindabiwining daa-ayaasiin, wenji-aabajitooyaan mazinaakizonan. Mii omaa dazhindamowaad aanind ikidowinan gayat gekendamowaad "besh" enitaagwak. Wenjida ningikinoo'amaaganag ominjimendaanaawaan iniw ikidowinan beshibii'ige miinawaa bepeshibii'ige, apane indaabajitoomin. Giishpin beshaag, beshizid, beshibii'ige miinawaa bepeshibii'ige nisidotamowaad, ozhiitaawag da-nisidotamowaad i'iw ikidowin beshin. Mii bezhig aya'aa endoodawaad aya'aan bakaan da-beshizinid. Gii-peshinaawag ongow okaading omaa mazinaakizoning. Bi-waabamaawag bepeshibii'igaazowaad. Mii wenji-izhinikaadeg bepeshinidiwin yo'ow odaminowin. Daanginind awiya, gii-peshinaa. Waabamaa beshizid, miinawaa gikenimaa wiinitam da-beshibii'waad awiya. Biisi-ikidowin -di nindazhindaamin nisidotamowaad beshin. Ikidod awiya -di, dazhinjigaadeg aya'aag ezhi-doodaadiwaad. Azhigwa beshibii'waad, aazhita izhi-beshibii'ogod gaye wiin. Mii iw doodaadiwin. Mii imaa ikidoyang -di. Apane ningikinoo'amaaganag nitam ningagwejimaag giishpin ikidowin -di enitaagwak gikendamowaad. Mazinaakizonan dash indoozhisidoonan da-waabanda'agwaa giishpin maneziwaad. Omaa niiwin ikidowinan miinawaa mazinaakizonan ningii-ozhisidoonan. Ganawaabandiwag, ashandiwag, bizindaadiwag miinawaa ojiindiwag. Inaabadad -di imaa bepeshinidiwin da-gikendaagwak ayaazhe-doodaadiwaad. Gaawiin mazinaakizon eta da-aabadasinoon gikinoo'amaageng. Ningikinoo'amaaganag ganabaj da-wiidabindiwag, da-zagininjiinidiwag, miinawaa gegoo da-ininamaadiwaad. Ezhichigewaad geget eshkam igo nawaj da-nisidotamoog. -win. Mii gegoo aawang giishpin -win ikidong. Giishpin aawang gegoo, mii imaa -win eni-aabajichigaadeg. Naasaab indizhi-gikinoo'amawaag apiich dash beshin miinawaa -di. Aya'iin niibowa ayaamagadoon endazhi-gikinoo'amaageng -win ishkwesijigaadeg ikidowining. Bepeshinidiwin da-nisidotaagwad ani-gikendamowaad beshin, -idi miinawaa -win gigikinoo'amaaganag. Mii o'ow odaminowin ezhi-daanginidiwaad abinoojiinyag babaaminizhikodaadiwaad. Ayaangodinong ginwenzh gidaa-anokiimin bezhig ikidowin da-nisidotamowaad. Booch ayaapii gidaa-izhichigemin gemaa nagadamang gidinwewininaan bangii. Giishpin dazhiikanziwang, daa-nagadamowaapan gidinwewininaan. Ahaw! Awanjish gii-kikendamong ikidowinan imaa ge-aabajichigaadeg, mii dash iw bijiinag da-gikinoo'amaageng ezhichigeng bepeshinidiwining. Mii ezhichigeyaang bimibatoowigamigong ezhaayaang. Akawe niizh indizhichigemin oshki-dagoshinaang. Mii imaa zhaazhiibiiyaang. Niwaabanda'iwe ge-izhi-zhiibiiwaad biinish gikendamowaad weweni ge-izhichigewaad. Mii iw apii ani-anoonagwaa ningikinoo'amaaganag bebezhig da-niigaaniziwaad. Gaa-kiizhi-zhaazhiibiiwaad nindoodaminomin. Mii o'ow akeyaa ezhi-ozhiitaa'agwaa ningikinoo'amaaganag da-babaamibatoowaad. Niwii-tazhindaanan aanind bakaan dino bepeshinidiwinan miinawaa niizh nawaj odaminowinan. Mii onow dino bepeshinidiwinan waa-waabanda'inaan: bepeshinidiwin, opinii-bepeshinidiwin, miziwenaagani-bepeshinidiwin, mashkawaji-bepeshinidiwin miinawaa nakwebijige-bepeshinidiwin. Mii o'ow dino bepeshinidiwin gaa-odaminoyaan gii-kwiiwizensiwiyaan. Bezhig awiya wiineta nitam wii-peshiniwed. Maajiibatoowan wiiji-aya'aan, izhi-babaaminizha'waad, gagwe-daanginaad izhi-beshinaad. Oshki-daanginind awiya, mii wiinitam da-beshiniwed. Ganawaabamaadaanig ningikinoo'amaaganag waabanda'iwewaad ezhi-odaminong. Opinii-bepeshinidiwin odaminowag bikwaakwad ayaazhe-ininamaadiwaad. Bezhig gemaa awashime bezhig da-beshiniwewag. Gegoo, bikwaakwad ganabaj, odakonaanaawaan ongow waa-peshiniwejig. Awiyan beshinaad, omiinaan i'iw dekonang. Mii wiin beshiniwed miinind i'iw bikwaakwad. 2-diba'igaans ganabaj da-odaminowag biinish ishkwaataadiwaad. Gaawiin da-bakinaagesiiwag wiinawaa dekonangig bikwaakwadoon. Gidagaakoons, gidaa-o-namadab. Ahaw, maajiibatoog. Mii iw. Hey, mii iw. Giishpin eyaaman opin, gizaagidakonigoo, namadabin. Mii o'ow dino bepeshinidiwin ningikinoo'amaaganag mayaamawi-minwendamowaad. Mashkawaji-bepeshinidiwin izhi-wiinde. Mii onow ikidowinan ayaabajitooyaang odaminoyaang. Mashkawaji, ningizo, daangin, dakonan, mikwam miinawaa ishkode. Nawaj wii-nisidotaman onow ikidowinan, nandagikenjigen ikidowini-mazina'iganing imaa www.ojibwemowin.com. Madwewe mikwam odayaan, izhi-dakonang bikwaakwad wezhaawashkwaag. Maanoo gidaa-o-beshinaa a'aw Gidagaakoons, mashkawajid. Mii imaa ge-izhi-ayaad biinish da-wiidookaagod awiya ishkode eyaang, izhi-daanginaad ningizod. Ogashkitoon miinawaa da-babaa-odaminod. Mii ge-izhi-odaminoyan mashkawaji-bepeshinidiwin. Aanind abinoojiinyag odakonaanaawaan bikwaakwadoon wezhaawashkwaagin, mikwamiin dibishkoo dekonaawaad. Mii ongow waa-peshiniwejig. Giishpin awiya beshinind, da-noogibatoo. Da-bizaanigaabawi, mashkawajiikaazod. Mii imaa ge-ayaad biinish awiya wiidookaagod. Bikwaakwadoon meskwaagin odakonaanaawaan aanind abinoojiinyag. Mii i'iw ishkode dibishkoo dekonamowaad. Giishpin mashkawajinid wiijaya'aan, odaa-o-daanginaan, aabajitood i'iw ishkode dekonang. Mii imaa ani-ningizod a'aw gaa-mashkawajid, gashkitood miinawaa da-babaamibatood. Da-bakinaagewag ongow bepeshiniwejig giishpin mashkawajiwaad akina, miinawaa ongow ishkode dekonangig. Miinawaa ganawaabamaadaanig ningikinoo'amaaganag. Mii o'ow nakwebijige-bepeshinidiwin. Aanind da-bepeshiniwewag. Gaawiin gegoo wiinawaa odakonanziinaawaa. Aanind da-wiidookaagewag. Bikwaakwad bebezhig odakonaanaawaan. Da-noogibatoo awiya dibishkoo mashkawajid giishpin daanginind. Baabii'aad awiyan da-bi-wiidookaagod. Ongow waadookaagejig odaa-naazikawaawaan iniw gaa-pepeshinjigaazonijin, webinamowaad i'iw bikwaakwad dekonamowaad. Miinawaa da-azhe-apagidamawaad, bagidinind da-odaminod miinawaa. Da-bakinaagewag ongow bepeshiniwejig giishpin mashkawajiwaad akina, miinawaa ongow bikwaakwadoon dekonamowaad. Miiziiwinaagani-bepeshinidiwin aapiji ominwendaanaawaa ningikinoo'amaaganag. Aanind da-beshiniwewag, giin igo minik waa-ayaawadwaa. Akina bayeshiniwesijig da-wiidookodaadiwag. Giishpin awiya daanginind, da-aanji-ayaa'aawi da-miiziiwinaaganiwid. Noogibatoo miinawaa izhinikeni o'ow minjiminiganing imaa miiziiwinaaganing. Mii ge-izhi-ayaad biinish wiidookaagod. Giishpin awiya wii-wiidookaaged, odaa-nandawaabamaan wiijaya'aan miiziiwinaaganiwinid. Naazikawaad, da-maagonamawaad iniw onikaani. Mii dibishkoo gizhibaabideg miiziiwinaaganing. Mii iwe ge-inwed a'aw abinoojiinh, miinawaa niizhing gizhibaabizod, izhi-bagidinind miinawaa da-baa-odaminod. Da-bakinaagewag ongow beshiniwejig giishpin miiziiwinaaganiwinid wiijaya'aan akina. Ganawaabamaadaanig miinawaa ningikinoo'amaaganag izhi-waabanda'iwewaad. Geyaabi niizh odaminowinan giga-waabanda'ininim. Mii imaa endazhitaayaang odaminoyaang onow. Miinawaa miskwaate, ashkibagwaate izhi-wiindewan. Mii ongow aya'aag wenji-izhinikaadamaang o'ow odaminowin. Dazhimaawag misaabeg, mayagi-memengwesiwag, miinawaa mendaawichigejig. Zhayiigwa akina ogikendaanaawaa izhi-odaminowaad. Mii go bezhigwang asin, mazina'igan, moozhwaagan. Aanind izhi-bakaani-ayaamagadoon. Gaawiin eta gininjiin gidaabajitoosiinan omaa odaminoyan. Memeshkwad giiyaw gidaabajitoon. Gibimibatoo, gimamaandaawichige, miinawaa giwiidookodaadim omaa odaminoyeg. Mii ge-izhi-mamaandaawichigeyan odaminoyan. Gidaa-gaganoonidim onaabameg bezhig iniw niswi gaa-tazhimagig: misaabe, mayagi-memengwesi, miinawaa mendaawichiged. Omaa wii-waabanda'iwewag ningikinoo'amaaganag ge-izhi-mamaandaawichigeng onaabamindwaa ingiw aya'aag. Misaabe. Mii iwe. Mayagi-memengwesi. Maamakaajichigewinini. Haa? Wallykazam! Zhayiigwa gikendaagwad ezhi-bakinaaged awiya odaminod asin, mazina'igan, moozhwaagan. Mii ge-izhi-bakinawaawaad wiiji-aya'aan awiya odaminod. Misaabe obakinawaan iniw mayagi-memengwesiwan, amwaad. Mayagi-memengwesi obakinawaan iniw mendaawichigenijin, izhi-zegi'aad. Mendaawichiged obakinawaan iniw misaaben, baashkizwaad. Ganawaabamaadaanig ningikinoo'amaaganag odaminowaad. Bezhig, niizh, niswi. Mii yo'ow Miskwaate, Ashkibagwaate. Mii i'iw enaabajitooyaan yo'ow odaminowin da-gikinoo'amawagwaa ningikinoo'amaaganag ikidowinan "batoo" enitaagwak. Gaawiin debisemagasinoon "bimibatoo" eta apane ikidoyang. Gidaa-gikendaamin bebakaan dino bimibatoowin ge-izhi-dazhindamang. Mii onow bangii eta iniw ikidowinan "batoo" enitaagwak. Onow gegaa gakina indaabajitoonan odaminoyaang Miskwaate, Ashkibagwaate. Animibatoo, azhebatoo, aabijibatoo, babaamibatoo, babaamwewebatoo, bagamibatoo, bakebatoo, bejibatoo, bimibatoo, bimijibatoo, bimoodebatoo, biijibatoo, boogijibatoo, dazhibatoo, gibijibatoo, gizhiikaabatoo, gojibatoo, gwekibatoo, madwebatoo, maajiibatoo, niigaanibatoo, noogibatoo, miinawaa onzaamibatoo. Nawaj geget aanikebii'igaadewan imaa ojibwemowin.com. Mii ge-izhinaagwak yo'ow odaminowin. Ingoji niibidegaabawiwag gigikinoo'amaaganag. Omaa ishkweyayi'ii bimibatoowigamigong izhigaabawiwag. Ekidong "Ashkibagwaate," da-maajiibatoowag dibishkoo go odaabaan maajiibizod ani-ozhaawashkwaatenig miikanaang. "Miskwaate" noondamowaad, da-noogibatoowag. Baabii'owag biinish "Ashkibagwaate" miinawaa noondaagwak maajiibatoowaad. Da-bakinaage wiinitam dagoshing agaamayi'ii bimibatoowigamigong. Gaawiin memwech da-bimibatoosiiwag eta. Ayaapii da-azhe-bimibatoowag, da-bimoodewag, miinawaa da-gwaagwaashkwaniwag. Anooj da-inaabadad yo'ow odaminowin ojibwemowin da-gikinoo'amawagwaa gikinoo'amaaganag. Miziwe odaminowinan mikigaadewan waasamoo-asabiing. Maanoo go aabajitoog onow gaa-aanikebii'amaan omaa nawaj da-ani-gikendameg gemaa nawaj nandawaabandameg. Gego agajiken aabajitooyan gegoo zhayiigwa ozhichigaadeg. Ayaangwaamizig dash zhaaganaashiimowin eta ojibwewibii'ameg gagwe-aanikanootaman. Booch ayaapii gidaa-aanjitoonaawaa ekidoyeg, gemaa ezhi-odaminoyeg, da-nisidotaagwak ojibwemoyeg. Mii i'iw noongom waa-wiindamaageyaan. Apegish wii-wiidookaagoyeg miinawaa gigikinoo'amaaganag niigaan yo'ow mezinaateseg. Niibowa nawaj ingii-ozhitoomin da-aabajitooyan, dazhi-mikaman imaa css.edu. Miigwech bizindawiyan.